Madam ji, ira hapsa galang manang du, ira gari mathao bani. Ang riya ni hapsa giri. Ang dukhiya se, ang mlai le kana ang yol bani ning mlai khare khau da le ka bai lab se, ang brai phe bani. Ai ni Valentine's Day ana ni gift ma bo bani ni boyfriend. Ang na saba sma secret se ang soshin ska bo sain tipu ya bo garau ke brai la ha da bo ang ning sing manang ma. O jadu ya de cha ba jadu bera giri. Dorkhar giri ning da. Gift ang khau kamu. Ama, ira hapasang. Na saba ami, na saba, na saba, na jima kan jaling mana? Dama ling mana, beer ling ma amai. Lipstick huma mo. Amai, lipstick. Kembre keple ba siap saunam sade ning lep de magusa lik mai theng, ning lep de hunum kule ke mai theng. Misang ya mai ke mai theng.